Mitolon to romi'ami'ad, 祈祷每一天。Matongal a matongal ko 'icel no 'orip no miti'eray to Kawas a tamdaw. 信靠主的人，生命越来越有力量。 Salikaka mapolong, 平安。Malacecay kita a milayap to sowal no Kawas. 姐妹弟兄，平安。我们一同领受上帝的话。 I Olic 84 a cefang, 11 a tosir, sowal sa: O cidal ko Tapang a Kawas, o midipotay cingra, o pafeliay cingra to sini'ada ato sakatadamaan ita. Caay ka'idi cingra a pafeli to nga'ayay a maamaan i mo^celay ko demak a tamdaw, saan. 主上帝是太阳，是保护者，他给我们恩惠、光荣，他从不留下一样美好的事物不赐给行为正直的人。 诗篇84篇11节。Salikakaaw, talacowa o citolasay ko fana' ato 'icel ita o tamdaw, nika, o piti'eran no 'orip ita ko Kawas, o tatapangan no sakalipahak ato sakarihaday ita cingra. Orasaka, ano sarocoden ita ko faloco' a miti'er to Kawas i, mangalef ko nika kadofah no mikomi ningra a pafeli i titaanan. 虽然我们的智慧和力量有限，但上帝是我们的依靠，他是我们生命中喜乐和平安的源头。因此，我们若忠心信靠他，他就加添更多恩典给我们。 Mitolon kita, 我们同心祷告。Tapangaw, talacowa mitoor i tisowanan i, caay ko rahodayay a rakaten a lalan. Nika, yo sarocoden ako ko faloco' a romakat to lalan iso i, keriden iso ko rakat ako, tomesen iso ko mikomi iso i 'orip ako, a mamalosapadama no mako to romi'ami'ad. 上主啊，虽然跟随你并不是一条容易的路，但我若忠心奔走你的道路，你必指引我的方向，并且 你要将你的恩典充满我的生命，成为我每日的帮助。Pakayni i tadamaanay a ngangan no Tapang ci Yis Kristo a mitolon. Amin. Nanay mapalemed no Kawas kiso. 愿上帝祝福你，平安。